Sino? Sino? Oh my God! Oh my God! Sino? Shout out mga Kagusok. Kasi wala kami uyab. Hi, vlog! Hi, vlog! Mga Kagusok, shout out sa ating mga followers dyan. Mga naka-follow na, naka-follow na, mga Kagusok ko. John Raya, vlogger, 10,000 followers, 10,000 followers. John Raya, naka-follow na po. Okay, salamat. Uy, uy. Wala na, Koy.